Al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Por las mañanas las aves cantan las alabanzas del Cristo Salvador. Y tú, amigo, ¿por qué no cantas las alabanzas del Cristo Salvador? Välmol dankscheen, o mien Herr, välmol dankscheen fa de Leew, waut du ons jeefst. Välmol dankscheen, o mien Herr, välmol dankscheen fa de Leew, waut du ons jeefst. Soo tiedich morjes de Väajel sinjen un priesen, lowen dän Herrn fa disen Dach. Wuarom wudd wie nich uk sinjen, priesen un lowen Jesus, ons Heilaunt, dee ons rad? Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Demos gracias al Señor, demos gracias, demos gracias por su amor. Por las mañanas las aves cantan las alabanzas del Cristo Salvador. Y tú, amigo, ¿por qué no cantas las alabanzas del Cristo Salvador? Mucht de Jnod von Gott, ons Voda, onsen Harn Jesus Christus met junt aula sennen von dise Morjes. Wie wellen ons vondoag aun eenen Tekst beschäftigen, ekj jleew, dee woat fa väle von junt, woat, ekj jleew, bekaunt sennen. Un dän finj jie en Josua, Kapitel 1, dan doa derch 10. Oba wie wellen ons eejentlich aun dän Tekst beschäftigen von 6 derch 10. Un ekj hab mie dän Tekst, oba dän Thema jesajcht: Doo, wuatoo du beroopen best. Doo, proow, wuatoo du beroopen best. Soo, daut es, wua wie ons vondoag wellen eejentlich met beschäftigen. Un wie kjikjen, daut wie haben aula eenen Roop, jieda eena es beroopen, waut to doonen. Eena es beroopen, een Dinkj to doonen, de aundra es beroopen, waut aundret to doonen, oba wie haben aula eenen Roop. Wan ekj saj eenen Roop, wie haben aula een Dinkj, waut wie sellen doonen opp dise Welt. Kjeena es jebuaren en dise Welt nenn, om daut hee nuscht saul doonen. Jieda eena haft waut, een Ziel, een Zweck, waut Gott well haben, wuatoo du saust opp dise Welt sennen, wuatoo du saust een Dinkj verrechten. Even aus hee Adam en dise Welt nenn deed, em Goaden nenn deed, dan haud hee een Zweck. Hee haud een Zweck, dän Goaden doa to beoabeiden. Yes, hee haud een Zweck, daut hee wull Jemeenschoft haben, daut es Gott sien Numma 1 Dinkj. Oba biesied doa, dan haft hee eenen Roop, hee haft een Zweck, hee haft eene Uasoak von jieda eena, dee en dise Welt nenjekomen es, un jieda eena, dee läwen deit. Un wie finjen en de Bibel väl mol aulawäajen veschiedne Dinja. Doa sent emma waut Menschen, dee komen hecha rut, dee stonen wieda, stäakjen wieda rut, un doa es kjeena wichtja aus de aundra. Doa sent emma waut Mana un emma waut Dinja, waut oppjeschräwen sent, dee sent, waut doa om ons Moot moaken, om ons Moot to spräakjen, daut wie uk woaren proowen, daut doonen, dän Roop, ooda de Uasoak, dän Zweck, waut ekj un du sellen doonen. Oba ekj jleew, daut es doano wichtich, daut ekj un du utfinjen doonen, daut wie vesieekjen to finjen, dän Roop, de Oabeit, dän Zweck, waut ekj un du haben, dän sennen to finjen. Een Dinkj es, waut interessieet die? Waut jeit die scheen to doonen? Daut es ea no dicht bie, dan weetst aul ea no dicht bie, daut es something, waut du beroopen kaust sennen. Wiels daut es, Gott jeft jieda een, deit hee waut nenn, dän interessaunt, waut am interessieet. Wan mie daut nich interessieet haud, Truck foaren, dan wudd ekj daut leicht nich utjehoolen haben fa väle Joaren. Mie interessieet daut sea un ekj jleich daut sea to doonen, oba Gott haud uk een aundret Ziel, een aundren Zweck, nich, haud nich aula bloos een Dinkj, oba dän aundren interessieet Formen. Wan hee nich interessaunt haud fa Formen, dan wudd hee boolt oppjäwen un hee wudd nich goot sennen doaraun. Soo, wie haben aula een Zweck, wie haben aula eene Uasoak un wie sent aula beroopen fa een Dinkj. Un Mose wia beroopen, daut Volkj Israel ut Ägipten rut to brinjen. Oba äwa dän hee wia jestorwen. Un Josua wia nu, haud disen Roop jekjräajen, hee haud dise Uasoak, disen Deenst soo to sajen jekjräajen, hee sull daut Volkj Israel nu ut de Wiest, noch emma, see wieren noch emma jantsied Jordan, hee sull dee doa derch leiden, hee sull dee doa derch brinjen, un dan sull hee an daut Launt endeelen. Soo, hee haud uk een Roop. Oba waut wie finjen doonen, es Gott haft am hia Moot to spräakjen, daut hee woat aktiv, daut hee woat beroopen sennen. Soo, wie wellen ons dän Tekst mol läsen, von 1 bat 10. Wan jie ne Bibel en Haunt, dreit doahan, un wie wellen dän Tekst läsen, un dan wellen wie ons waut Dinja rutnämen un kjikjen, waut wie lieren kjennen un waut ons kaun Moot toospräakjen. Doa sajcht et dit: Nodäm aus däm Harn sien Deena Moses jestorwen wia, säd de Har to Nun sienen Sän Josua: Moses, sien Deena, mien Deena Moses es jestorwen. Nu moak die opp un trakj äwa dän Jordan, un daut gaunze Volkj en daut Launt, woa noch emol aunfangen. Mien Deena Moses es jestorwen. Nu moak die opp un trakj äwa dän Jordan, du un daut gaunze Volkj, en daut Launt, waut ekj de Israeliten jejäft hab. Aul dee Städa, wua june Feet nopp kloajen woaren, wua hab ekj junt jejäft, soo aus ekj Moses vesproaken haud. Jun Launtstekj saul von de Wiltnis em Sieden bat aun de Boajch Libanon em Nuaden rieekjen, un von dän grooten Eufrat Riefa bat aun daut Meddelmäa em Wasten. De Hetita un äa gaunzet Launt saul junt sennen. Kjeen Fient woat die wadastonen kjennen, wiels ekj woa die dien Läwen lang biestonen, soo aus ekj met Moses jewast sie, soo woa ekj uk met die sennen. Ekj woa mie nich von die trigjtrakjen un die em Stich loten. Sie mootich un entschloten, wiels du saust dit Volkj daut Launt endeelen, waut ekj an toom Erfgoot jäwen woa, soo aus ekj äare Vodasch daut jeschwoaren haud. Nu bliew mootich un hool die faust aun daut, waut dien Deena Moses jesajcht haft. Hool mien Jesaz, daut, waut hee die jejäft haft, un lot nich daut kjlanste doavon onbeacht, om daut du Erfolg hast met aules, waut du äwanemst. Doo de Aunwiesungen en mien Jesazbuak emma wada utspräakjen, un denkj aun Dach uk de Nacht doaräwa no, om daut du en aules soo haundelst, aus doa bennen jeschräwen steit. Dan woascht du Erfolg haben en aules, waut du aunfangst, jlekjlich to Enj brinjen. Horch, ekj hab die jesajcht, daut du mootich un entschloten best. Hab kjeene Angst un lot die von nuscht erschrakjen, wiels ekj, de Herr, dien Gott, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Waut fa een goodet Vespräakjen, waut fa een goodet Dinkj kjrieech dis Josua, waut fa Moot Toospräakjen kjrieech Josua hia fa dän Roop, waut hee kjrieen deed. Gott haud am nu beroopen fa eene besondre Uasoak, fa een besondret Zwakj. Un Gott jeef am uk, waut daut Zwakj wia. Hee sull daut Volkj Israel nu äwa dän Jordan brinjen. Hee sull daut Launt to endeelen, waut Gott Abraham, Isaak un Jakob aul vesproaken haud, lang verhäa. Un nu wia endlich de Dach. Nu wia een Dach, een besondra Dach kjeem nu, wua dit nu sull en Erfellunk komen. Un hee haud disen besondren Roop. Hee haud dise besondre Oppgow jekjräajen, om dit to doonen. Nu well wie ons daut vesieekjen en dree Deelen to moaken un seenen, waut hia werkjlich fa Josua lijen deed, waut am soo to sajen aunjeordent wort, un seenen, waut wie doaderch lieren kjennen. Un mie ankat Varsch 6 een bät to betrachten, bekjikjen, hee sajcht: "Sie mootich un entschloten, wiels du saust dit Volkj daut Launt endeelen, waut ekj an toom Erfgoot jäwen woa, soo aus ekj äare Vodasch daut jeschwoaren hab." Een Dinkj, hee deed trigj wiesen un sajcht: "Kjikj mol hia, ekj haud daut aul Abraham, Isaak un Jakob, haud ekj daut aul vesproaken. Un nu opp eemol es de Dach doa un du hast dise Oppgow daut jekjräajen, daut to doonen." Oba hee sajcht, om daut to doonen, dan brukt hee twee Wieed. Sie mootich un entschloten. Waut hee well sajen, sie aktiv, sie brow. Un daut es, waut daut uk brukt, wan ekj un du eene Oppgow kjrieen. Daut wie onse Gow, wua wie beroopen sent, daut wie dee woaren brow doonen. Daut wie woaren aktiv sennen aun daut Dinkj. Daut wie ons nich woaren trigjhoolen, oba wan wie weeten, waut onse Gow es, waut onse Oppgow es, daut wie woaren brow doa nenn gonen, daut wie woaren aktiv sennen met daut Dinkj un ons nich woaren trigjhoolen. En aundre Wieed, waut wie kjennen noch doatoo sajen, sie een Maun, sie aktiv un brow, soo aus een Maun wudd sennen, un nich trigjhoolen von daut, waut du saust doonen. Daut es jlikj eejentlich, waut hee hia jlikj to am well sajen, wan hee sajcht: "Sie mootich un entschloten." Aktiv, brow. Lot die nich trigjhoolen. Yes, du woascht väl Dinja bejäajnen, waut die woaren entjäajenkomen, oba daut saul die aules nich trigjschrakjen, wiels ekj sie met die. Un ekj haud daut vesproaken aul lang trigj, nu jeit daut en Erfellunk, nu saul daut jedonen woaren, un ekj woa met die sennen. Sie aktiv, sie brow, doo brow, wuatoo du beroopen best. Hool die nich trigj, lot die nich trigjschrakjen von irjent waut, nich von een Dinkj. Wiels hee haft am vesproaken, hee sajcht: "Soo aus waut ekj met Mose jewast sie, soo woa ekj met die sennen." Josua sach, woo Gott met Mose jewaundelt haud. Ooda woo Mose, saul ekj veleicht dise Wäaj sajen, woo Mose met Gott jewaundelt haud un woo Gott emma wada met am jewast wia un am jedroagen un derchjefieet haud, aulawäajen en de Schwierichkjeiten, waut am entjäajen jinjen. Hee leet sikj nich trigjschrakjen von Dinja. Hee haud een Ziel, hee haud sienen Zwakj. Un dan sajcht hee hia: "Du saust nu uk soo sennen. Stal die een Maun." Jake läst daut hia aul, wan jie de Bibel haben, woa wie noch eemol no Ieeschte Kjennichs, Kapitel 2, woa wie doa een bät kjikjen. David haud daut uk jelieet. Hee haud dit erfoaren, hee haud jeseenen, hee haud eene Oppgow jekjräajen, hee haud een Roop jekjräajen, un daut wia, hee sull Kjennich sennen äwa Israel. Oba nu opp eemol hastich, nu kjemt daut toom Enj, sien Roop. Un nu woat sien Sän doa nenn stoppen un dän Roop, waut hee haft, daut wieda to doonen aus Kjennich. Hee woat doa wieda schaufen. Un dan sajcht Kjennich David, sajcht et doa to sien Sän, doa en Varsch 2: "Ekj mott dänselwjen Wajch gonen, aus daut opp de Ieed bestemt es. Sie mootich un stal die een Maun." Sie mootich, sie broof, sie aktiv aun dän Deenst, waut du saust doonen. Daut selwje Dinkj sajcht Gott hia to disen Josua, aus waut David, hee haft daut jelieet un hee haft daut erfoaren un hee jeef sien Sän daut doa. Un hia deit Gott perseenlich to Josua sajen, eejentlich, wan hee sajcht: "Sie mootich", krakjt soo aus waut David hia sajen deit, hee sajcht: "Sie mootich un stal die een Maun." Sie aktiv un sie een Maun. Un doo daut, woatoo du beroopen best. Wie haben aule een Roop. Wie haben aule een Zwakj un eene Uasoak opp dise Welt. Ekj un du, hia es kjeena benn vondoag. Un hia es uk kjeena en dise Welt, waut nich eene Gow haft, waut nich een Roop haft. Un wan wie weeten nich, waut daut es, aus et nu aun de Oabeit es, dan doo du broof un aktiv, waut du deist. Daut meent nich bloos hia en dise Wenj, ooda hia hinja dit Konsel ver disen Mike, daut meent krakjt doa, wua ekj un du sent. Dis Josua, daut wia eefach daut Launt entodeelen. Hee haud dise Oppgow jekjräajen un sajcht Gott: "Sie broof un stal die een Maun." Een Maun to sennen, daut meent eefach daut, wua ekj to beroopen sie, daut derchtofieren. Daut aun een Plauz to brinjen, wua daut foadich es. Nich hinjawäajes oppjäwen un lijen loten. Un doatoo brukt daut, daut eena Moot haft, daut eena aktiv es, daut eena een kloaret Ziel haft. Dan opp eemol, dan kjenn wie daut aun Woakj brinjen. Dan opp eemol kjenn wie daut doonen. Wan ekj doaf dit bloos aus een Biespel brucken, wan ekj, aus ekj väl aun Semi saut, daut wia dan, waut ekj deed, daut, wua ekj mie dan met goot feeld, daut to doonen. Ekj must mie een Ziel saten un daut aktiv derchfieren, bat ekj doa wia un trigj, un dan de Schwierichkjeiten, waut doa foaken hinjawäajes kjeemen. Daut wia nich bloos emma glaute Wäaj. Daut wia nich bloos emma aules goot, nich bloos emma Sonnenschien. Un daut meent, daut ekj must doano emma derchkjamfen, derchdroagen, bat daut wia aum Ziel wia, waut ekj dan wull doonen. Daut selwje Dinkj es hia. Ekj kunn nich bloos hinjawäajes irjentwua sajen: "Ach, ekj well doch goa gonen, trigj no Hus." Dan wudd nich foadich jeworden sennen. Un dee, waut mie dit aunvetrut hauden, dee wudden nich mootich sennen met mie. Daut selwje Dinkj es en aule veschiedne Dinja. Aus du nu eena best, dee doa aun de Oabeit es, irjentwua waut deist, daut wie aktiv sent, broof sent, een Maun sent, waut derchfieet, waut derchbrinjt. Daut foadich moaken, woatoo du beroopen best. Aktiv doonen, woatoo wie beroopen sent en onse Oabeit. Aulsoo, daut es, waut hee hia deit, well am eefach Moot toospräakjen. Un hee deit am trigjwiesen un sajen: "Kjikj mol hia, woo ekj met aundre Menschen jewast sie, soo woa ekj met die sennen." David säd daut to sien Sän. Salomo haud daut jeseenen, haud jeseenen, woo Gott met David met jewast wia. Derch de goode Tieden, derch de nich soo goode Tieden. Un dan sajcht hee hia to sien Sän un sajcht hee: "Sie mootich un stal die een Maun." Du saust Kjennich woaren, oba daut woat waut brucken. Daut woat väl Moot brucken. Daut woat meenen, du woascht motten aktiv sennen. Daut woat meenen, du woascht motten een Ziel haben, Rechtunk nämen, wua du han west met daut aus een Kjennichrikj, om daut du woascht een gooda Kjennich kjennen sennen. Daut woat nich von selfst komen. Daut woat nich komen, bloos von opp dän Stool sitten un kjikjen. Doavon woat nich foadich sennen. Aus een Kjennich motst aktiv sennen. Een Maun stalen, daut de Menschen aundre kjennen een Ziel, een Zwakj jäwen, von derch to hoolen ooda derch to droagen, ooda daut Launt eene goode Leitunk to jäwen. Hia en disen Faul, Josua saul daut Launt aundeelen. Un hee sajcht: "Nu go." Oba met dit Dinkj, daut wie ons sellen mootich sennen, derchhoolen, aktiv sennen, ons een Maun stalen, daut wie daut kjennen doonen, doa kjemt eene Bedinjunk met bie. Josua, hee haud disen Roop, hee haud dit nu to doonen, un Gott sajcht: "Du saust die een Maun stalen, soo to sajen, mootich sennen un aktiv." Om daut derchtofieren, brukt daut waut. Waut wia daut, waut hee brucken deed? Dan jeft hee am hia eene Räajel, soo to sajen. Hee sajcht en dän 7. Varsch, 7 derch 8 sajcht: "Nu bliew mootich un hool die faust aun daut, waut mien Deena Moses jesajcht haft. Hool mien Jesaz, waut hee die äwajäft haft, un lot nich daut kjlanste doavon onbeacht, om daut du Erfolg hast met aules, waut du äwanemst. Doo de Aunwiesungen von mien Jesaz emma wada utspräakjen, un denkj aun dän Dach un Nacht doaräwa no, om daut du en aules soo haundelst, soo aus doa bennen jeschräwen steit. Dan woascht du Erfolg haben en aules, waut du aunfangst, jlekjlich to Enj brinjen." Wan du wea aktiv best, du west diene Gow, woo du beroopen best, daut Dinkj, waut du west derchfieren, aktiv bat opp Enj brinjen, du west kjennen opp Enj stonen aus een Maun, dan sajcht hee hia to Josua: "Wan daut saul passieren, dan motst du die nu aun waut? Dan motst du die aun Gott sien Wuat hoolen." Om aktiv un erfolgreich to sennen, dan hool die aun Gott sien Wuat. Daut es, waut Josua siene Bedingung wia. Jo, Gott sajcht: "Ekj well met die sennen. Ekj well haben, du saust daut derchfieren, oba doa es noch waut doatoo." Daut meent, wan du west Erfolg haben, wan du west een aktivet un een erfolgreichet Läwen haben, soo to sajen, ooda aun de Oabeit, waut du deist, dan hool die aun Gott sien Wuat. Hee sajcht: "Doo de Vespräakjen, doo daut, waut doa bennen es. Denkj doaräwa no, haundel doano, aus waut doa bennen es." Un eenjemol, wan wie denkjen doonen aun ons aus een Maun stalen, dan well wie emma bloos daut, waut hia bennen es, waut ekj jleew, waut rajcht es, waut ekj jleew, waut wies es, waut ekj jleew, waut een goodet Dinkj es. Oba nä, Gott sajcht hia, om dit Dinkj derchtodreien, om dit Dinkj werkjlich bat opp een Enj to brinjen, dan sajcht hee: "Hool die aun daut. Denkj doaräwa no. Proow un sieekj, waut doa bennen es, un dan doo daut nofoljen. Hool die aun daut. Doo nich no de rajchte Sied, doo nich no de rajchte Sied raufdreien. Denkj doaräwa Dach un Nacht no." Un dan en dän 8. Varsch, dan sajcht hee: "Dan woascht du jlekjlich daut bat opp een Enj brinjen." Daut selwje Dinkj es, wie kjennen daut uk aundasch nämen, wiels saj, du best aun de Oabeit, dien Wieet, dee sajcht die: "Dit saust du doonen, un ekj well haben, du saust daut soo un soo doonen, un du deist daut gaunz aundasch." Dan woat daut opp een Enj veleicht jlikj doa noch aunkomen, no daut Ziel, waut de Wieet well haben, waut doa saul jedonen woaren, wan du weetst nich dän näakjsten Staup. Du weetst, waut hee die nu aufjejäft haft, oba du weetst veleicht jlikj nich, waut sien Ziel werkjlich doahinja es. Un om daut, daut kaust goot opp een Enj brinjen, dan motst du die aun de Räajlen hoolen, waut hee die jäwen deed. Daut selwje Dinkj es von Gott. Wie motten ons aun siene Räajlen, aun siene Dinja hoolen, wan wie wellen daut, waut hee well haben von ons, goot to Enj brinjen kjennen. Wie kjennen daut een bät wee doa wajchnämen. Wan ekj bloos daut aula to Sied lajen doo, wie Mennoniten sent doa noch leicht soo, wan wie waut Nieet jekoft haben un du hast een Zadel benn, dee sajcht: "Soo ooda soo saust du daut doonen, soo ooda soo saust du daut, woascht du brucken toom toopstalen." Wie jleewen, wie sent, haben dit bowaste Feiazahl, dee sent aul väl kjläakja aus aul dee, waut daut haben toopjestalt. Wie haben daut en de Garbage nenn un dan fangen wie aun tooptostalen. Un dan, wan et doch nich schauft, dan opp eemol sent wie veleicht uk äwa Kopp en de Garbage, wiels wie seenen, woo wie daut woaren trigjfinjen un trigjkjrieen, om daut foadich moaken. Oba wan wie von väaren aun soo haundlen un daut soo doonen, aus waut doa sajcht, dan hab wie jlikj een Trubbel, om daut daut kaun toopjestalt woaren fa sienen Zwakj, fa siene Uasoak, waut emma daut Dinkj dan es. Daut selwje Dinkj, om Gott sien Plon, om de Dinja fa Gott to doonen, dan mott wie ons aun sien Wuat hoolen un doabennen sieekjen, doabennen forschen, om no Rot froagen, om daut foadich to brinjen, om daut kaun aun Enj komen, soo aus waut hee well. Tweede Kjennichs doa, Varsch 1, Kapitel 2 doa, 1, ach, een bät. Woaren leewa aun de ieeschte Kjennichs gonen, daut woat bäta schaufen. Doa en Kapitel 2 kjrieech hia, woo David nu met sienen Sän jerät haft un hee sajcht: "Sie mootich un stal die een Maun." Dan jeft hee am uk Rechtlinjen, om daut hee daut woat kjennen doonen. Dan jeft hee am dän selwjen Rot, hee haft daut jelieet un hee jeft daut nu wieda. Dan sajcht hee to sienen Sän, sajcht hee: "Hool daut, waut de Herr, dien Gott, die jebeeden deed. Schekj die to sienen Wajch un hool siene Jesazen, Jeboten, Veschreften, Aunordnungen, soo aus dee en Moses sien Jesaz jeschräwen stunt. Dan woat die aules goot utkomen, waut du deist un wua du han jeist. Wada hoolen aun daut, waut Gott sien Wort sajcht. Wada hoolen, waut de instructions sent dan fa waut emma wie doonen, nich? Josua lieed et sea boolt, daut daut wichtich wia. Wan wie kjikjen dan en dän 9. Kapitel. Hee wia noch nich lang, hee wia nich äwa dän Jordan jegonen, hee haud aul waut Launt aunjedeelt, hee haud aul waut Dinja jedonen, waut hee sull doonen. Un dan opp eemol, dan bejäajent hee waut gaunz Interessauntet. Un daut brocht daut Volkj Israel Trubbel, väl Trubbel lota. Un uk Schwierichkjeiten von dan jrod aun wieda. Wan wie kjikjen dan, hee haud nu väl Kjrich aul jehaut un de Menschen to Sied jebrocht, waut doa wieren. Un dan sajcht et, dise Lied hauden nu jeseenen, woo erfolgreich hee wia. Daut hee wia werkjlich aktiv, hee wia werkjlich een Maun, hee fieed derch, wua Gott am hanwiest, hee hanjinkj, daut sull hee doonen. Un hee deed. Un daut brocht dise Lied Forcht. Un dan sajcht et doa en dän 4. Varsch, ekj well von 3 un 4 nu mol läsen. Aus de Birja von Gibeon daut hieeden, waut Josua met Jericho un Ai jedonen haud, dochten see sikj eene Lest ut. Hia wia wada, kjenn wie uk nämen, daut Soton aus krakjt soo. Hee well nich han, daut eejentlich daut, wua Gott ons en dise Welt nenjebrocht haft, onsen Roop derchtofieren. Hee woat met Lest aun ons nokomen un ons Läwen Dinja soo nentobrinjen, waut ons woaren Schwierichkjeiten un Trubbels brinjen en onsen Läwen. Un daut selwje Dinkj passieed eejentlich to Josua un daut Volkj Israel. Wiels see denkjen sikj eene Lest ut. See vekjleeden sikj aus Botschafta ut een framdet Launt von wiet auf. See vesorjen sikj Äten un neemen oole Sakj opp äare Esel un oole verätene un jeflekjte Wienluschen. Un ekj jleew, de mieeschte von ons kjanen, waut hia wieda jeit. Dan komen see dan nu bie Josua un dan sajen see, wie sent von wiet auf. Un see wellen een Bunt moaken, wiels see han jehieet, waut passieet wia. See han jeseenen, woo brow daut Volkj wia, wuarom, wiels see hauden een Leida, waut brow un aktiv wia. Een Maun soo to sajen, dee sikj nich leet eene Wajch ooda eene aundre Wajch aufrieten, oba dan kjeem Soton met Lest, soo to sajen. Hee kjeem doa en de Lied nenn un hee deed an eene Iedee jäwen. Kjikj mol hia. Doot dise Lest, wiels daut eensje Städ, von wua Lest kjemt, es von am. Un anyway, dee komen dan hia no dise Mana, dee komen hia han, un see räden hia dan nu met Josua, achten wieda. Un see säden oba to Josua, wie sent diene Kjnajchts. Dan fruach Josua an, wäa sent jie un von wua kom jie? Dan vetalden see am, diene Kjnajchts sent ut een Launt von wiet aufjekomen, om dän Harn, dienen Gott, sienen Nomen haulwen. Wie haben von am aules jehieet, waut hee en Ägipten jedonen haft, un aules, waut hee bie de Kjennichs von de Amorita jans Sied aum Jordan jedonen haft, Sihon, dän Kjennich von Heschbon, un uk Og, dän Kjennich von Baschan, dee en As, daut es een Nomen, dän kaun ekj nich mol utspräakjen nu, oba daut es de näakjste Kjennich, waut doa wont. Un dan sajcht et, doawäajen sent onse Leida un aule Enwona en ons Launt säden to ons, nämt daut Äten met un moakt junt opp de Reis un got en de Jäajent, got an entjäajen un sajcht an, wie sent june Kjnajchts, doot doch eenen Bunt met ons moaken. Dit Broot, daut wie von Tus toom Äten metneemen, wia noch woam, aus wie losreisden, un nu kjikj, woo hoat un brosch daut jeworden es. Un dise Wienluschen wieren nie, aus wie dee oppfelden, un nu kjikj, woo dee enjeräten sent, un onse Kjleeda un Schoo sent, un onse Schoo sent von de sea lange Reis oolt jeworden. See, hia haud, daut es äare Lest. Nich bloos eene Lest, eene Läajes. Josua un daut Volkj deeden eejentlich twee Dinja, waut see nich deeden. Yes, hee fruach an, von wua kom jie? Un hee jleewd an. Oba Gott haud am jesajcht, krakjt woo een Poat von Launt hee daut Volkj Israel vesproaken haud un jäwen wudd. Hee haud sult froagen: Sent jie von en dise Jäajent? Wan jie von en dise Jäajent sent, dan kjenn wie onmäajlich een Bunt moaken met junt. Un wan see an dan noch väajeloagen hauden, dan wudd daut Bunt nich han durft jeltich sennen. Oba hee fruach bloos un säd: No, wie sent von wiet auf. Un hee kjikjt no de Last, waut see met hauden. Daut Broot wia oolt, de Kjleeda wieren vekomen, de Buttasch wieren dan, de Schoo wieren vebrukt, de Wienflaschen wieren kaput. See kjikjten no daut un see jleewden, daut must doch woll soo sennen. Un Gott haud oba jesajcht, hee sull aules soo doonen aus waut hee wull han. Un hee sull daut aundeelen. Hee sull sikj uk aun am hoolen. Un hia sent 14. Varsch, doa sajcht daut, wan wie doa woaren wieda läsen, ekj woa noch eemol aunfangen. De Mana von Israel neemen von daut Äten, waut de Framde metjebrocht hauden, un see vesiemden oba, verhäa däm Harn to froagen. Hee vesiemd to froagen, to kjikjen un secha to moaken, daut dee nich von doa medden mank irjentwua wudden sennen. Hee fruach bloos: Von wua sent jie? Dan säden see, see sent von wiet auf. Oba wan hee wudd han een Dinkj jedonen, soo aus waut de Gott hia säd, dit Biet, hee wudd eene Map jehaut han un jesajcht han: Sent jie von hia? Oba hee deed nich onbedinjt daut. Un daut näakjste Dinkj es, see vejäten Gott to froagen. Un daut es daut selwje Dinkj fa ons. Wan wie wellen erfolgreich sennen fa dän Roop, waut wie han, dan mott wie ons aun Gott sien Wuat hoolen. Un wan wie nich secha sent, dan mott wie Gott froagen. Un wan daut nich, dan jeroden wie en dän selwjen Trubbel nenn, aus waut dise Lied deeden. Wan wie doa en Kapitel 9 von 14 un wieda läsen, dan sent wie dree Doag lota. Dan bejäajnen see dise Lied, dan woaren see en, dee sent von medden mank an, doa soo woaren dee sennen. Oba see han een Bunt jemoakt un see kjennen dän nich bräakjen. Un daut bleewen äare Kjnajchts dan, soo to sajen, en Israel, toom Holt hacken un soo wieda. Oba dee han väl, väl Trubbel jebrocht, lota foaken en de Israeliten äa Läwen nenn. En däm, woo dee läwen deeden, Jetzendeenst nenbrinjen en Israel, foll fa dee. Un väl veschiedne aundre Dinja passieeden, waut Schwierichkjeiten brinjen deed. Un Josua haud daut hia nu jlikj äwa een schwoaren Wajch jelieet. Gott ieescht to froagen, ieescht to kjikjen, wan ekj nich secha sie. Un soo doonen, dee well met väl veschiedne Lesten uk en ons Läwen nenkomen. Veleicht best en eene Kjlam äwa irjent een Dinkj, dan woat hee veleicht met eene Lest nenkomen, sajen: Du bruckst bloos dit bät dit doonen, dan woat schaufen. Daut ekj weet, daut es nich rajcht, oba dan woat et schaufen. Ooda veleicht saust du bloos soo un soo sajen, dan woat kjeena daut enwoaren. Ooda bloos dit soo un soo doonen, dan woat et schaufen. Oba daut es nich, woo Gott sien Wuat daut lieet. Wie sellen bie de Woarheit bliewen. Wie sellen nich soo sennen met Lest omgonen, nich to ons, nich to dän Näakjsten. Un ons oba aun Gott sien Wuat hoolen, daut daut ons kaun Rechtlinien jäwen. Dan woaren wie uk erfolgreich sennen, soo aus waut Gott säd hia to Josua. Dan woascht du Erfolg han. Dan woascht du derchfieren un aules jlekjlich to Enj brinjen fa daut, waut ekj fa die jeplont hab. Un dan Varsch 9 sajcht hee wieda en Josua, doa Kapitel 1, sajcht: Horch, ekj hab die jesajcht, daut du moodich un entschloten best. Hab kjeene Angst un lot die von nuscht trigjschrakjen, wiels ekj, de Har, dien Gott, bliew bie die, bie aules, waut du doonen woascht. Nu sajcht hee noch eemol: Sie aktiv, sie een Maun, waut nich Angst haft. Ha nich Angst, daut derchtofieren, waut ekj die hia nu oppjejäft hab. Wan Josua bloos dit eene Dinkj nu wudd han aunjekjikjt, un wudd han trigjjekjikjt no daut gaunze Volkj Israel, woo daut wia, woo väl Menschen daut wieren. Hee wudd trigjdenkjen aun aul daut Rebellische, waut de Israeliten emma jäajen Mose foaken un jäajen Gott jewäsen hauden. Un hee wudd bloos no daut jekjikjt han. Un hee wudd nich jekjikjt han no daut, waut Gott hia säd: Kjikj mol, ekj wia met mienen Deena Moses, soo woa ekj met die uk sennen. Gott deed am fuaz opp de positive Sied nopp lenkjen. Un Josua kunn sikj fuaz aun daut trigj erinnren: Yes, ekj weet. Un wan du met am best jewast, dan woat et uk gonen. Un hee säd: Hab nich Angst. Ekj wunda, woo väl von ons wudden wellich jewast sennen, dän Roop opptonämen. Soo väl Israeliten aus doa wieren. Doa wieren äwa eene Million Menschen, wan ekj orrajcht sie, waut doa wieren. Dee nu äwa dän Jordan to brinjen, dee toop to hoolen. Een Ziel to hoolen. Wiels wie weeten, bloos een kjlien Enjstje trigj, doa schekjt Mose eemol de Botschafta rut un dan wieren dee, wesse säden, wie kjennen, un de aundre säden, wie kjennen nich. Daut aula toop hoolen, daut aula aum Ziel hoolen, daut een rajchtet Ziel uttofieren, daut daut no Gott sien Plon, no Gott sien Wellen kaun jedonen woaren, brukt daut, daut hee werkjlich sikj een Maun stalt un aktiv blift, onen Angst. Nich trigjhoolen. Un wie kjennen daut seenen, daut hee daut deed. Un Gott sajcht, ekj well met die bliewen. Daut selwje Dinkj es fa ons. Wan wie Gott siene Kjinja sent, wan wie fa am läwen, wan wie fa am gonen wellen, wan wie am aun onse Oabeit, wua wie sent, wua emma wie doonen, dan sajcht Gott uk, ekj well met die sennen. Wan wie denkjen doonen aun veschiedne Mana, soo aus emma wia, dee waut sikj aun Gott hoolen deeden, doa säajend Gott daut. Doa brocht Gott Säajen opp. Wan uk Aunjriepungen wieren, oba wan dee jehuarsom wieren un hilden sikj aun Gott sien Wuat, dan finjen wie Gott Säajen doa. Gott beschitzt an. Jesus jeef daut selwje Dinkj to siene Jinja. Sajcht hee, ekj well met junt sennen bat aum Enj. Hee jeef an eene Oppgow. Dan säd hee, oba ekj well bie junt bliewen bat aum Enj von de Welt, soo to sajen. Bat aum Enj, derchtohoolen, met junt to sennen. Oba hee jeef doa eene Bedinjunk. Hee sajcht, got no Jerusalem, bliewt doa. Wuatoo? Toom daut hee wudd an salwen, ieescht mol met dän Heiljen Jeist, daut see wudden Krauft haben, daut to doonen. Wie sent 100% aufhenjich von de Aunordnunk von Gott en onse Oabeit. Un dee Dinja, wuatoo ekj un du beroopen sent. Oba daut brukt, daut wie ons unja sien Wuat stalen, daut wie ons unja am stalen, daut wie am om Dinja froagen, wan wie wellen erfolgreich sennen. Soo, miene Froag vondoag es aun die. Ekj weet nich, wua du steist, ekj weet nich, aus du weetst, waut du saust doonen. Wan du nich weetst, froag Gott. Sieekj du no, oba du, wua du best, sie tru. Sie aktiv. Sie een Maun. Doo daut derchfieren. Ekj kaun veleicht uk aundasch sajen, sie een Maun ooda eene Fru, waut emma daut es. Daut jeit nich bloos om ons Mana. De Frues han uk Oppgowen, dee han uk Dinja, waut dee sellen doonen. Fa dee es deeselwje Räajel, fa dee es deeselwje Oppgow, daut es nich aundasch fa dee aus fa ons Mana. Wie motten ons aula aun Gott sien Wuat hoolen, wan wie wellen erfolgreich un Erfolg haben un derchhoolen un derchdroagen. Daut wie ons nich derwen trigjschrakjen loten. Wan hee sajcht, lot die von nuscht trigjschrakjen. Krakjt soo fa die. Lot die nich trigjschrakjen, daut de Oabeit es too groot, es too väl. Hool die aun Gott. Kjikj en sien Wuat, sieekj Veauntwuaten. Froag am. Lot die nich eene Last aunkomen aun die, daut dee woat die hindren en dien Läwen fa daut, waut du saust doonen. Wiels daut es, waut Soton well. Hee kjemt om to vestieren, doot to rieten, doot to bräakjen. Oba Jesus es jekomen, opptobuen, un nich daut aunjekjnakjte Roa doa noch gaunz aufbräakjen. Hee well leewa daut jlikj moaken. Daut selwje Dinkj es en onsem Läwen. Soton woat emma proowen, met Lasten ons nauntokomen. Oba wan wie ons woaren aun Gott sien Wuat hoolen, wan wie ons woaren von am leiden loten, dan woa wie erfolgreich sennen. Dan woa wie kjennen bat aum Enj derchbrinjen un derchfieren dän Plon, waut Gott fa ons haft. Un dän Plon, wua wie nu bennen sent. Un wan du nich mea weetst, dee sajen dan noch mol, dan wacht een Gang, bat du sitst, daut dee oppjeit. Un daut es, wua väl dan uk Jeduld brukt, om daut to doonen, nich? Oba yes, wan wie jeduldich opp Gott vetruen, wan wie sien Wuat hoolen, wan wie nich mea weeten, wan wie am froagen, un wan wie väasechtich sennen, daut wie nich woaren fa Soton siene Last faulen. Well wie noch oppstonen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die. Wie danken die fa disen Morjen. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du kjeenen en dise Welt hast nenkomen loten, wua du nich een Zwakj doahinja hast, wuarom dee hia saul sennen. Voda, halp, daut jieda eena, dee hia vondoag bennen es un dee daut hieren woat, halp an denkjen, daut see han eene Oppgow. Du hast an hia fa een Zwakj un eene Uasoak hia bennen. Un Voda, halp an, daut see woaren dien Wuat brucken aus Licht opp äaren Stich, opp äaren Gang, soo aus waut de Psalmist sajcht en 119, doa Varsch 105. Daut dien Wuat es daut Licht, dän Stich to bedachen, daut du daut woascht doonen fa an. Daut see dien Wuat woaren brucken, toom Licht jäwen aun äa Läwen, fa äa Woakj, waut see sellen doonen. Voda, wie froagen bloos wada om diene Leitunk un dienen Säajen. En Jesu Nomen. Amen.